Serius ia kan, ma. Nga hutuhor jo deba ni. Bereng jo tu pungi, so do ubat ni arun on, inna. Ia tutu pe. Nanang ma deba. Ayong go pining. Kau lihat tu, kau lihat tu. Ama naik dulu, Cok, gimana tuh? Ayong go pining. Pining, pining dulu lu ete. Iya, pining lah to. Iya to. Pasti. Erok pining kan mana? Ingo imana to ngedulu nama. Pasangan ma. Ayong go pining. Markas Timor. Dua satu. Bah, tahe, bah. Lucu na i, bah. Sudah itu salah-salah. Main bola dia. Harus percaya dengan